A-i é na sèira a Turin, la sèira dal 19 ëd giugn, ch'a smija ch'a parla ai cheur, e a-j pòrta tuti là, pien d'amor, pien ëd fede, pien dë speransa, là, al santuare dla Consolà. As sa nen përchè, còsa ch'a sia, a saran le preghiere amparà da masnà, ma chi a l'é content, chi sagrinà, chi a l'é credente, chi a l'é pa, tuti a sento un quaicòsa ant ël cheur, un quaicòsa ch'a pòrta là, a la Consolà. A l'é na sèira tuta popolar, la cesa anfiorà, la statua dla Madòna anghirlandà ëd lampadin-e come le colòne dël tempio, come la cùpola, ch'a smija brilantà. E a-i son ij ciairin a le finestre, ai pogieuj, e ciairin spatarà, spatarà an quantità an tuti ij canton dla sità. A l'é la festa, la festa granda dla Consolà. A-i é ant l'aria un quaicòsa ch'a toca ël cheur, ch'a ciama con le nòte dal cioché, ch'a son-a, ch'a së straca nen a ciamé, e come un cheur sol a smija che Turin a risponda, da vzin o lontan da la sità, soma tuti là, davanti a la nòstra mama granda, davanti a la Madòna dla Consolà.